Suhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ shiˍ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lo coffee k'oˆ ve le, lo coffee. Lo coffee. Lo kaˍfehˍ k'oˆ ve le, lo kaˍfehˍ. Lo kaˍfehˍ chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve kaˍfehˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇ tuˬ maˇ jaˇ ve, pawˇ tuˬ pawˇ daꞈ ve maˇ jaˇ ve le. 36 ceuˬ pawˇ taˍ ve le. Awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ jaˇ ve, nyi ma kaꞈ sha jaˇ ve kaˍfehˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaꞈ nu ve kaˍfehˍ awˬ hk'e maˇ dawˬ gaˇ ve chi hk'e ve, kaꞈ nu kaˍfehˍ maˇ dawˬ gaˇ. Kaˍfehˍ tawˆ la kuiˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ kaˍfehˍ htaꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ leh te taˍ ve kaˍfehˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw suhˉ g'uˇ suhˉ ca te ve kaˍfehˍ maˇ heˆ. Kaˍfehˍ awˉ lawˉ peuˬ htaꞈ tawˆ la kuiˬ te ve kaˍfehˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Laˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ keu ve le. Liꞈ ceuˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ keu ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ keu daꞈ jaˇ ve, a shu htaˇ yehˇ cawˬ ve, hehˆ paˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yehˇ jaˇ ve, htaꞈ chanˇ k'oˆ ve kaꞈ keu ve le. K'o, laiˉ ceuˬ keu naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve le. K'o, caˇ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ bawˆ ve, naˆ tsuhˇ shaˉ geh ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, tsuhˇ baˬ g'aꞈ baˬ peuˬ ve le. Tsuhˇ baˬ g'aꞈ baˬ peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ la, awˬ lawn shaˉ cawˬ la, nyi ma sha la ve, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve le. Nyi nyi shiˍ nyi hk'awꞈ hk'aw lo le, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ k'o hk'e kanˉ te maˇ g'a le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ tuˬ ve, daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˇ leh hk'a dehꞈ te htaˇ leh ngaˬ hui cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ htaˇ leh ngaˬ hui gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve le. Hk'a sheh sheh maˇ luˆ la ve naˉ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te sheh sha cawˬ sha puiˉ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve le. Shaˉ hk'e hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kaˍfehˍ awˬ hk'e ceh maˇ dawˬ mawˬ le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˬ mawˬ, chi maˇ veuꞈ hpoˆ ve. Hk'aˬ ve teˇ yaꞈ dawˬ laˇ naˍ dawˇ leh le, veuꞈ hpoˆ ve chaw, chi teˇ yaꞈ tiˉ dawˬ ve, chi teˇ yaꞈ, teˇ yaꞈ 5 baꞈ ve chaw maˇ dawˬ. Chaw hk'e teˇ ma ve 30 baꞈ ceh ve, teˇ ma ve 30 baꞈ, chaw teˇ ma ve 5 baꞈ. Chi teˇ yaꞈ tiˉ dawˬ ve le, teˇ yaꞈ. Chi teˇ g'aˇ chi sha maˇ sha puiˉ ve le. Yaˇ ehˉ kaꞈ dawˬ hpehꞈ ve le, yaˇ ehˉ kaꞈ, yaˇ miˇ kaꞈ dawˬ hpehꞈ ve, maˇ bvuhˆ puiˉ. Kaˍfehˍ chi teˇ yaꞈ maˇ bvuhˆ puiˉ. Chi aˉ kaꞈ maˇ zuhˬ ve, zuhꞈ maˇ piˉ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ k'a zuhꞈ hk'e zuhꞈ piˉ hk'e ve, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi baˬ ve, suhˉ htaˇ k'oˆ ve, htaiˍ awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ la kehˬ la ve, suhˍ shaˍ daꞈ la ve, awˬ lawn shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Mehˬ jaˇ ve teˇ shawˉ ve teˇ hkehˇ teˇ hkehˇ vaˇ k'o hk'e, teˇ shawˉ ve teˇ hteˆ teˇ hteˆ vaˇ k'o hk'e, dawˬ k'o hk'e, g'aˇ shaˉ daꞈ jaˇ ve, kanˉ te maˇ bawˬ le. Chaw bawˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ dawˬ cawˇ ve le, liꞈ hkawˇ yaꞈ paˍ liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ dawˬ cawˇ ve le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ, suhˍ teˇ yaꞈ le le. Maˇ bvuhˆ puiˉ ve, iˉ kaˆ lehˬ tiˉ dawˬ kaꞈ hpehꞈ, iˉ kaˆ gawˬ tiˉ dawˬ kaꞈ hpehꞈ. Hk'e taw shiˍ laˇ ve mehˍ bon jaˇ. A shu teˇ g'aˇ yehˇ lo k'o hk'e caˉ daꞈ la hpehꞈ ve, na daꞈ la hpehꞈ ve le.